Anadolîye de xeylê ewlîyayî estê. Nî butu jumîn de olboz vîyê. Pêrune jumîn dîyo, jumîn de qesey kerdo. Şîyê lêwê jumîn, amê. Nîne ra jû kî Kures o. Amo Tuncelîye de mekan gureto. Nika name dey ra Tuncelîye de aşîre esta, dewe esta. Ma ewro rêça dey û aşîra dey rameme. Programê ma Verva Tîj ra ma bi xêr. Ewro Nazmîye de some dewa Kureso. Uza some mekanê Kureş zîyaret keme. Kam yeno, kam sono, yîne de qesey keme. Kerameta Kureş ame ra zon. Kureso, Tuncelîye de jo aşîr a. Kalikê na aşîre Kures o. Coka na aşîre ra vanê Kureso. Taye vanê ke Kures, Mahmûto Hayranî ve hu yo. Kures, name deyo de bîn o. Taye kî vanê ke Kures lazê Mahmût Hayranî yo. Ma hen zoneme ke Mahmût Hayranî Konya der o. Konya Akşehir de name dey ra mekanê esto. Kam beno vo bivo, Tuncelîye de Kures esto, mekanê dey esto, aşîra dey esta. Ma Tuncelîye ra vejayme. Devde ve sate ra jede eve aravê ho raya ra şîme. Xeylê zamet ra tepîya ameyme Qela Baxîn. Na qela waxtê Selçukuzû ra mendo. Tuncelîye de Mazgerd der o. Owa ke verê na qelî ra sona, şindorê Tuncelî û Elezîz ya. Du hetê owe qeza Elezîz Qereqoçan o. Name na qela, Qela Baxîn ya. Alaattîn Keykubat eve eskerunê ho ra amo ta nişto ro. Peyo coy xevere da Kureş, veng do Kureş, ci ra keramete wasta. Alaattîn Keykubat ke Kureş ra keramete waste, Kureş, xuwa ke bina na qalî ra yena sona, dest ho keno bina a xuwe, qewun û qerpûzû ci ra vezeno. Peyo cey ano Alaattîn Keykubat rê. Alaattîn Keykubat oncî înam nêbeno, vano kerameta to ke esta, ez to erzon firine. To ke ci ra wes vejîya, ez o çax înam bon ke to wayîrê kerameta. Vanê ke 1200 serre de îta ewlîyaye bîyo. Ma rêça na ewlîyayî ramite, hata îta ameyme. Tuncelîye de vanê ke Kureş de bosta dano, çelê na zimiston de qewun û qerpûzû dano. Na senê hikmet a, no senê san o? Zalime qumandarê Qela Baxîn çaya înam nêbeno? Se bîyo ke qumandanê na qela Alaattîn Keykubat înam nêbîyo? Alaattîn Keykubat emir dano mordemûnê ho, firine fînê ra ci. Firine hîre roj, hîre sew fînê ra ci. Peyo cey Kureş anê verê firine. Qapaxa firine kenê ra. Kures ke est zerrê firine, Kures dest erzeno mordemê Alaattîn Keykubat, tey beno zerrê firine. Namê na mordemek Çoadar Memed Axa vîyo. Hîre roj, hîre sew zerrê firine de manenê. Qapaxê firine ke dard we, kerde ra, nîyadanê ke hurdmîne cemed girêdo. Zimelê hurdmîne, herdîsa hurdmîne wertê cemed de mendê. Alaattîn Keykubat venda mordemê hu Çoadar Memed Axayî dano. Vano ke mi sima est zerrê firine, sima rê se bî? Çoadar Memed Axa vano ke sima ma estme zerrê firine, teyrê pêda bî, per day piro, ma hen ke serd da çayme, hen ke serd da çayme, ma cemed girêda zerre de. Peyo cey Alaattîn Keykubat înam keno ke Kures wayîrê keramet o. Ap Ali Baba Qizilkan fek ra goştime. Ez ke to ra vaj Kures kam o, tu mi ra sa vana, tut mi rê Kureşana ra zo? Ya mi nîya esno, oxur yazarê mi çin o. Kures, esnayena ma, bilîyena ma, amo ewk ra amo, Horistan ra amo. Baxên de, Çeleqas de hurênîya kemere de virasta. Daye de xo rê vineto. Uza ra kî na Aletun Kerkûvat zaman de geleke bîya cem ser o. Gelekçî amo, vato, mi bere bover, îsê mi esto. Vato perê to estê? Vato perê mi çin ê. Vato tu nêbeno. Vato a geleka sima kemere bo. Nika ênîya uza sima dîyê? Geleke bîya kemere bover desta. Şîyê Aletun Kerkûvatî ra vato, o zaman küfar zamanıymış. Vato hal mesele nîya. O kî vato sas bîyo, vato na mordemo nîyanê, nu hîlebaz o. Vato şêrê mi rê ey biyarê. Ame ci ra vato, pasa to wazeno. Çelê zimiston beno. Dest o ver de çem o. Dest o vureno çem ro, qerpuze ve qawune ra te, îzume ve tevege ra nano tepsî ser, vano berê ci de, mi ra çi wazo. Benê danê ci, daha qizmîs beno. Vano şêrê firine bivêsnê, di roj, hîrê roj ney biyarê ci erzê, bivêsnê, ney yox keme. Yenê vanê to wazeno pasa, vano haydê rê şima, seke. Nêxelesînme, haydê rê şima. Sono na Dewres Gewr vanê ya. O kî uza çiraxê dey beno. Bojîyê Dewres Gewr cêno, pîya kunê firine. Ma hesnayena ma na, bilîyena ma na. Pîya kunê firine, firine vano ca de. Di roj mano, hîrê roj mano, pasa ke emir keno, vano şêrê a firine buşî, a wela dîne de ver de buşî, pak kerê biyerê. Sonê çêvê firine kenê ra ke o Dewres Gewr tede bîyo gewr, wele dimîya piro. Nê vano ti se bîya nêvêsa, vano ma koytîme zerre, ma cemidî ma. Adir nêdî. Ma vano o ku, vano bê qartal derewişî. Ha. Ey vezenê anê tever, sonê pasayê ey qeral de van, nîqa kitabî de esto, Aletun Kerkû kitabî vara. Vanê hal mesele nîya, pasa. Allah Allah. Vano şêrê mi rê ey biyarê. Yenê benê, vano mi na ra avê ti hîlebaz zona, cambaz zona. Wulayî to de to çin o. Ti kamcî dewe wazena, koyt wazena, o sire de duna kafir zamanî vanê ya. Sire dîne deste beno, vano ez Zeve wazen. Zeve koyt a, Zeve ta, anê ta, namê tay Zeva, mi henî esno. Enî kam fîne ra ca, anê ta ca verdanê sonê. Taye vanê ke Kures ke esto firine, lêyê Kureş de Çoadar Memed Axa bîyo. No mordemê padîsayî vîyo. Ap Ali Baba Qizilkan qalê Çoadar Memed Axay nêkeno. Û vano ke lêyê Kureş de Dewres Gewr bîyo. Vajîno ke name na mordemek çi beno vo bibo. Na mordemê padîsay eke koto firine, wela adir ra bîyo gewr. Wik lêyê Kureş de nêveso. Coka dey ra vanê Dewres Gewr. Nika Tuncelîye de name na mordemek ra aşîre esta. Dîne ra Dewres Gewru vanê. Vendano dey, dano ardene lê ho, ci ra vano ke, tu ke kot wazena, ta yi çinay wazena, ez to dîne. Ez qumandanê tayîne. Kot wazena, kot dewe wazena, sa vana, ez hem bikerine. Kures raye virêne vano ke nîye, ez to a tu niwazon. Pew coy vano ke heya, ez kosavîya adir con, erzon hawa ra, eke şi kot gina xwaro, ez son mekano uza con. Kures kosavîya adir Baxin ra, îta ra erzeno. Kosavîya adir hawa ra, kowu sera sono, Nazmîya de dewa Zeve de ginono waro. Wik dima yi kosavîyê ho ra sono. Ma kî ewro kotîme ra rae, reça na kosavîyê adir ra meme. Kosavîyo ke Kures Baxin ra erzeno, yeno gineno yita. Yita Doa Kuresu de mekanê xo ceno. Pey o cey yeno yita, bonu virazeno, bonê dey tenê cêrê ma o. Na qawaxu ra vanê qawaxu Dîwezan. Nika sima kî vînenê peyê mi de, qawaxu êndî bîya husk, çêney ame uzawu ra paç gire do, pa mînete kenê. Kures yeno. Cao ke kosavîya adir gino war o, uza çuya destê ho keno hard de. Na çuya dey bena kewe. Lewe de di qawaxê bîn vejînê, benê girs. Vanê ke virende domonê Kureş ke bîyê, eke kerdê hêlanek, hêlanek ve ho sanîyo ra. Lazo ke newe ame dîna, u domono viren merdo. Laj pîyê ho nêdîyo. Domono ke merdo, kerdo kefen, binê na qawaxu de no ro. Meyît sonde uza mendo. Sodir ke tîj est, di goercîn yenê lewê meyît de nîsenê. Pey o cey benê hîrê tên, perrenê ra sonê. Belka nî mezelê kanê ke yita, mezelê dînûn ê. Ap Alî Baba Qizilkan vano ke nî hîrê qawax, Kures ke amo yita, yita vîyê. Bêrê ey goştîme. Apo na darê qawaxa Dêwezen çik ê, çira rê vanê qawaxûnû Dêwezen? Ala ê darî ke bimbarek Kures ke Baxin ra amo a. Hîrê qawax nêro. Yanî qawax dar bî hama qawax bî, nîya girs bî, to ma hasar o bîme. Î kî nay war o. Jûyê qawaxa Dêwezanî yo, di ten kî başqa bî. Jûyê kî vanê o sire de ta hukmat arey bîyo na dere de. Jûyê amê birna berdo, kerdo cirna arey, yanî ciranya qol de. Vanê jûyê şîyo Kureşî de linga da piro vazo a ti gerçekê bîya, qey tae benê. Linga dey cêrîya pede û to rê merdo. Nê, yanî ginay war o, hîrê ten nêro, bimbarek Kureş nêro. Ya, î qawax bîya. Ma yînê key nêesnay. Domono ke bîyê merdê. Kuresu çitur jêdîyê? Se bîyo ke domonê Kureş êndî nêmerdê? Ak, ap ma rê qesey bikero. Apo, Doa Kuresu yita ra, Kures virende amo yita. Çond hezvetê Kuresu estê? Wellahî çor ê ponc estê. Çor ponc estê. Kamcî yê nî, zonena namo dana we? Ez zon, ta zu Uşenon ê, zu Gulnon ê, didi, zu Kalon ê hîrê, Mewalon ê çor, teko bî kamcî mi vîra şî. Ponc laj ê, ponc laj Sinay ra benê. Na Kures ke yeno tab mekan ceno. Hen vanê nî laj ci ra benê. Nî lazo ra kî domono ke beno, benê na lê qawaxa Dêwezanî de nanê ro, benê çiftê vergî, tayê vanê benê çiftê gurbeçîn, darînê we sonê, hard nêkuna mezele. De domo ke beno, derguse ve xo sanîna ra. Laz ke beno pî mireno. Zumîn nêvênenê. Talib yel vano ma na hal ra ma bêpîr maneme, se bikeme, se nêkeme, vanê bîyarê zûya xame ci rê bîyame. Xame ci rê anê, uza ra dime ne derguse sanîna ra, ne yenê mezele kuna hard, ama înu nêhesno. Vanê ke domonênê Kureş ra yîye ke pey o cey Alî ra bîyê, yîne ra vanê Alîyo. Yîye ke Uşen ra bîyê, dîne ra vato Uşeno. Yîye ke Kud ra bîyê, ci ra vato Kudo. Yîye ke Gul ra bîyê, dîne ra vato Gulîyo. Yîye ke Kal ra bîyê, dîne ra vato Kalîyo. Tae vanê ke ponc, tae vanê ke hot, tae vanê ke 12 lazê Kureş bîyê. Tekrarê Kure-, tenganîya ma bire, bire Kure, sokalo koke. Kures ke amo na dewe, namê na dewe vurîyo. Namê na dewe êndî bîyo Dewa Kuresu. Çike Kuresu îta jêdîyê. Bîyê silxet, axme Tuncelîye bîyê. Na pey o coy zov aşîr ra kî dewijî amê îta. Hama oncîya kî îta jede çewunê Kuresu estê. Ma kî nika some verê bonê Kurêş. Bon nika kerde newe. Verê coy serê na bonu wele vîya. Hondê kî ra nêvîyê. Bêrê Kurêş virende na bon çutir virastê, aye goştîme. Hacî Kurêş ta maneno. Hacî Kurêş yano ta ma o çirika esta ya, binde muhafaza no ri ser. Ya kemera arey ce gilo ra, a binde çirika yanî, sero adir kerdo we. Daha sero adir keno we, milet yeno dorme de sama sono, bak hasero bimîn ya kulvero adir, du çîna. Uza ra ta qawax çinê benî sono Kalmem ne qawaxo birneno Kurêş. Qawaxo birneno, çera ano yanî tayre. Yeno çe sodir uzen vira Kurêş na do diyar esto, uza nisanga esto. Kurêş diyê teno ceno sono, vano şîme çera bîyame bon serejîme. Sono uza ke haw çifte mor tede rê, çera kî werte de ro xis beno yeno. Kalmem vano ya pîrê mi Kurêş, hîmetê to ra çifte boho keno ci, benê mor. Ano uske ka Kurêş sono ke şêro Kalmem dest, vano mi hîmetê to ra ardo. Hîmetê to ra mi hîmet kerdo ardo. O yeno Kurêş dest. Uza îqrar danê zumîn, ne nîvîn ma şîn arzu desta. Ma bire Kurêş ke dest vanê. O çera ano erzeno tay ser ta bon de vindeno. Vatenê ap ra gore, demek Kures ke lew destê Kalmem ra nênenê, Kuresu bîyêne tolivê Areyîzu. Çike Kalmem kalikê Areyîzun o. Wo amo destê Kurêş, yî bîyê tolivê Kuresu. Bon na pey o coy kerde newe. Nika lewo ma de mordemo ke nî bon kerde newe, wi esto. Dey ra pers kerîme, key kerde newe, ça kerde newe? Nika ma Dewa Kuresu derîme, verê bona Kurêş derîme. Sima kî vînenê, bon bîyê newe, newe viraste, kerde newe. Wazon ke bira Cafer na bon kerde we, dey ra pers kerd. Key kerde newe, se kerdo, çinay rê kerde newe? Mestura sima pêro xêr ame. Na bon wextê kalikûnû ma de wele ra viraştê, kemer ra viraştê. Tabî ponc ses serrî vêrde ra. 1995 de ta güvenlik, sewta güvenlik ta bon ta kerd, na dew kerd tol. Tabî ma kî tera ma bar kerd şîme. Moa mi ta vinitêne, apê mi, nîyajnîya mi ta vinitêne. Mecbur yînî kî ca verda amey, amey Îzmir. Tabî ponc ses ser werte de vîyerd ra. Tabî bon welî bî, kemerî bî, rijay, çatlamis bî ve. Ponc ses serra dime ma amîme ta dî ke ta pêro xiravin o, ma va ke na Alevi toplum jiyar diyar yenê ta ziyaret kenê, qirvanunê hu kenê, cemê hu cênê, niyazunê hu dağıtmış kenê, ama na ortam qe rind nîyo yanî. Yanî layîqê ocaxê Kurêş nîyo. Ma Kızılkan ailesi va ke ma bêrê na mekanê ho reyna şenlendirmiş keme. Ma werte ho de îşte ek kerd top, perey kerd top Kızılkan ailesi olarak. Ez 2001 de ez amûm Îzmir ra, înşaat ekîbî ho ard, uza ra înşaat ekîbî ho ard, 30-40 mordem, ma pon asm de na bonê jare reyna new ma virast. Bonê jare de ora ve zu eke bî, çirike bî, cayê çirike bî. Bonê ke zu oda bî, kalikê mi tey vinitêne, yanî ma tey vinitê, kalikê mi na son dönemde tey vinitêne. Zu çardaxa hu bî, yanî milet amene honde ke zerre de momya hu nêne ro. Nefes kerdêne, ho ra zû tenê çardaxî bî, yanî zof qiskek bî. Tamirê destê mi tenê daro, kê keno qilawizê Kurêsî Duzginî hewaro. Cenabê Heq qilawizê xêr ma rê na çêver de bîyaro. Dewe peyde sona derde, hewarê ma de bêro Kurêso ke baxin de poçsanê firna vîzin pasayî kerde ser de. Qilawizê xêr ma rê birisne na çêver de. Dewe verde sona rast o, xo rê xo zî yê kesî bo ke zerrê Heqî xo wazê xo ra virasto. Heq ci ra ha esto. Verde merga riz o, peyde gere. Duzgî ma rê qilawizê xêrî burusne na çêver de. Tabî ma newe vake ke milet bêro ta rehet bikero, yanî rehet îbadet bikero, qirbanûnê ho daha rind bikero. Ma zerre kütüphane qurmîs kerd, bêro no Kurês kam o, Alevînî çik a, bilgilendirmiş bo yanî en azından. Tabî tama cem odasîya ma, ma virasta. Hetê pey de mutfax esto, cayê momî esto. Ondan sonra cayê çirik esto. Ma qey hîç dest uza ra nîno. O honde ke nîya muhafaza kerdo. Yanî hîç ma bozmîs nêkerdo. Ondan sonra kütüphane, cayê kütüphane ma virast. Belkî sima hond nizonên. Ondan sonra na oda jûye kî çi kalikî mi bî. Kalikî mi Baba Sêbirtal zof keramet sahibi jû însan bî yanî. Her kes ci rê hurmet kerdêne, tolbu falan millet. Hetê pey de qurban kesim yerî ma virast. Wo awe esta, rindek şûnêk ek kenê. Îşte nîya, na xizmet ma nîya uygun görmüş kerd, ma nîya virast. Qom, qebîl, tolib, cîranêk ma rê na hek de mesele de pêro ma rê minetkar ê. Vanê sima ke rind, çîyo rind nîya kerdo. Îşte destê ma ra ke na ame, ma na kerde. Nîyada ma ara sıra eksîyê ma ke esto, înî tamamlamîs keme. Sima ke ame nîya çekim kerdo, ma ke na verê na bono jîyare de çîyo nîya rindek te kar kenê, o karê sima ke zof rind o. Ma ra göre zof kutsal o. Nîya vaj. Sima ke ame Haq buro de sima ke bikerene. Bira Cafer Kızılkan, to her serre yena îta ya gegane werte de yena? Her serre yen. Asma amnûnû de îşte Temmuzî de, Ağustosî de yen. Ama serre de onca dî rê bîn yen. Mesela cêr cor mi pêro fidan dikmiş kerdê. Yanî 300-400'e yakın mi fidan dikmiş kerdê. Amacê mi, milet bêro ta, hiç olmazsa teberruk olarak zu meyve borune, a mi rê malîya dîne. Yoksa na honde fidan mi dikmiş kerde, na ek ta kerdo, na ez ta ra to beklemîş nêkena. Ama milet bêro ma rê duyay bikero, ho rê duyay bikero. Ma na rinde nêwazeme, başka to nêwazeme. Peki to honde çita kerdo, leyne ro, bon kerde newe, to ra pers kej, to ra ke vaj Kurês kam o, ti ma rê çut ana ra zon? Valla nika pîlonê ma ra, toplumê ma ra ma ke esnû, vanê Kurês mordemî usto, keramet sahibi yo, kerametê ho kî baxin de nê kanıtlamîş kerda. Yanî tarîh de na esta, ana ra dotik cam weşî, Allah cam weşî bido vasin. Wayirê ma Kurês. Wes û war be. Teşekkür ken. Sima rê. Ma xeylî rae ra tepe ameyme mekanê Kurêş. Kurêş ser o qesey kerd. Çutir amo îta, îta se kerdo, ard ra zon. Nika nîyajnîye verê bon der a. Wazon ke aye de qesey bikerî. Ma bi xêr. Niyajnî, çitur ya, rind a, wes a? Wes a, tu wes, rind a. Sima ki wes ê, rind ê? Na saete hel ma do, ma rind îme, fetelîme nîya. Rind e, ma ki rind îme. Hora ma na dewa Kurêsû ver der îme. Îşte gelen giden yeno sono, jerçî yenî. Ma ki beme yardimcî. Hora na dewe der îme. Haq rajî. Wazon ke tu nas biker, namê tu çi va û çond serre der a? Namê mi Xatun a. Çond serre der a? 80 de var. 70-80 de var. 70-80 serre der a. Çond serre yo na dewe der a? İşte ben 20, 25 serre de bena na dewe der. Kamcî aşîre ra wa, niyajnî? Loliz îme. Loliz a? Ya. Nika na dewe de mekteb esto, çond mordem estê dewe de? Domon estê, cenc estê? Cenc vala çin ê, nika hona amê. Mektebî ki çin o. Mekteb kî dewe de esto, mekteb hanî xirab o. Çin o. Ma domonê tay kot sonê mekteb? Sonê yatilî. Sonê yatilî, Nazmiya de sonê yatilî. Domanê nêzê. Ma ho axir hor kêr pîl şî, zaf hor kêr pîl şî. Sima ta eve çik û kenê weyîye, domonî kenê weyîye, çik resono ra ta? Ma çi ra reso ke? Toa ma çin o ke, hora na Kurîş ver der îme, îşte toa yardim belka domanê ma ra yeno û, zewna ma ne hêga rame, ne vas çîne, toa ma çin o. Îta se beno? Sar çinay ro yeno îta? Yenê îta çi minete kenê? Mineta ke kenê, qewul bena, nêbena? Bêrê virende kam amo îta, se kerdo, daye sero, yîye ke na bon de nîyadanê, xizmeta îtayî kenê, yîne de qesey bikerîme. Çond serre yo jare ver der a? Ma ameyme, nêameyme, vistîrayme, vistewrê mi ki şîyo, dewrê ma kerdo. Vistîrayme, vistewrê mi ki şî. Sima jaretarê îtay rê wayîren kenê? Îşte, neza zor durum de mendîme, ma şîme ve Îzmir, şîme, neza bî xirabe. Îşte sonra hot serrî ki ma neza ameyme. Peyser ameyme. Na jare jêde milet çi waxt yeno? Zimiston yeno, vajîme ke? Zimiston di roj de, hîrê roj de qirvanê yeno, hama nika her roz yenê. Nika her roz yenê. Roza esta ke 10, roza esta ke ponc, roza esta ke ses, roza esta ke di, roza esta ke jû. Hên sare birnên. Milet jêde çinay rê yeno îta nîyajnî? Seveta goşta yenê. Zov çi yenê? Seveta yê ke qirvano anê, nîyazo kenê vila. Yenê, ferz yenê. Ferz yenê. Yê ke kudê, yî yenê? Ferz yenê, îşte hastalix yeno. Birayê xo rê vajîne, milet îşte kor leng yenê neza. Yenê ta îta se kenê, çi minete kenê? Ma xo rê minete kenê, bervenê, îbadet kenê. Ma kî ca dame ci, sonê xo rê. Tayê manenê. Na hefte dîre rê mendî. Kot manenê? Zerê jare de? Jare de manenê. Jare de manenê. Jare de manenê. Qirvanê xo ra tenê cênê, xo rê sar nanê ser, wenê. Na ra 20 serr ra eve, 25 serr ra eve, 50 serr ra eve, onc milet amêne ta mendêne, se kerdêne ta? Miletê uçay se kenê, yî nikay se kenê? Valla nika tenêna dîna ewka rind a. O sire de kî amêne, o sire de kî rind bî, o sire de kî vistewrê mi dewrês bî, vengê Haq dênê. Ha, na dest ew kerdêne, tencikê goşt nêfiştêne xo rê. Pîyê na mordemekê mi. Ya. Hama nika pêro onca kî yanî na mordemek îşte vanê laj Seybertalî yo, na dewe der o. Ci rê onca zof hurmet kenê. Peki to ra qesena pers kon. To honde serre verêna jare der a. To ra ke vaj Kures kam o, ti mi ra se vana? Valla Kures eyle bu, ê mordemekê mi zonon. O ke amê ti ra pers bikerê, Kures ma, Kures senên o, Kures, Kures Baba. Yanî na de zu çêneke a roze ewk ra amê Îstanbul a. Va ke 40 serre ra avê pîyê mi ferz bîyo, ardo neza. Sipede ra wisto ra wes şîyo. Mi ki, ez ki nika nîmarune, mi pers kerdo, pers kerdo, ez amu neza. Amu neza, ez amuna, mi pers kerdo, kam na pîyê mi kerd wes ame, Kurês Babayî kerd wes. Nika ki ez amune, mi pers kerdo amune, ez ame qirvanê xo kerd. Abê hîrê tenu ra bi texsîr amey. Roza vake serna hîrê qirvan nû cênîye. Pîyo ta bîyo wes, coka amay ta. Ya, coka ama. Mi pers kerdo na pîyê mi fers şîyo. Çitur ez o sire de qizê bîne, nika ki bîm memure, mi pers kerdo, ez amun. 40 serre ra bî. Na ra 40 serre ra va. 40 serre ra bî. Heh. Sa amê neza, neza îşte çay may simite mi wer şî. Şî. Îstanbul ameyî. Peki ver coy ya ki nika milet ke ta mend to hewnu vîneno? Ma vêneno, vêneno, vênenê ki. Tay vênenê, tay nêvênenê, her kes qelbina gore. Qelbina gore. Mileto ke ta vinet hewn ke dî to a sodir sima rê qesey kenê? Qesey kenê. Qesey kenê, vengena bava xo danê, anê dir qesey kenê, îşte ma na hewn dî, na hewn dî. Ma Kurês Bava, namê dey Kurês Bava. Tabî o sir beyanê dey estê. Kenê, bira. Kenê, vengê Heq danê, cem cênê, milet yeno. Her serre kenê. Ma ke ameyme, ma ha hot serre na derîme, her serre cem kenê yanî. Serre de di rê, hîrê rê. Qirvan Bayramî de, bira, bayramî, Roza Xizir de, Roza Îmamu de kenê. Her serre na rozu de kenê? Kenê. Na ew kenê yanî, na cem girê danê. Cem de se kenê niyajnî? Valla di-hîrê rê îşte sema şî, milet zof ame, heşt qirvan sare birnay, nêresna kerd vila, vore vake ra qapa bena şî Roza Xizir de. Verê ra coy ra ve nat, na bonê Kurêş de sima nîyadanê? Pî û kalikê mi nîyado, nafa îştirêke nûrime. Mi ra dime ke êndî ke Heq zono, kam nîyadano ez nêzon. Apo, na milet çinay rê yono ta, çi minete keno? Ê milet her zû, zû sarê xo dezeno, zû domon çine beno, zû mîyanê xo dezeno, zû velhasil yenê. Ta tekya Kurêş tira kirameta dey dîya yenê. Nika yenê qirban kenê, gon kenê nefes ra, hona ken tira. Bêgon nêbeno, eskîden belî. Hên. Pekî na milet pesowe nika vindeno ta, kuno ra, ra nikuno? Vindêne, vindêne, cilî estê. Vero cey mendêne? Vero ci mendêne, vero ci daha arebe çine bî, golgo ra amêne mendêne. Sew, her sew mendêne. Uzaxte, dûrî ra amêne. Ta se kenê manenê, apo? Ta mendêne, cem kerdêne, pîyê mi cem guretêne. Pîyê mi îldizê xo parlax bî, kotêne adir. Velhasilî, ma çîyonê ma de çin o. Na gos nêne ser, destê xo kerdêne ci têvdêne, peyêke dêne to, peyêke dêne dey. Kirameta xo bî parlax, îldizê xo parlax bî. Milet ke ta kot ra hewn dî, hewnê ho sodir urzono ra sima rê qesey keno, nêvano ma çut hewn dîyo? Qesey kerdêne, tayêne rind êne, tayêne xirab êne, ma her kes hewn doğru vêneno. Apo, to sada mi de vake ke îyê ke kudê mîyanê û dezonê yî yenê ta. Eke amey ta, toa nîne ra kes bî wes, wes nêbî? Beno, beno, tew, ma qey nêbî, eke hen nêbo kes yeno. A kiramete bîya ke ci ra san serefê dey dîyo ke yenê. Zû quru quru yenê. Îta her serre na waxt jêde beno silxet. Tuncelîye ra zof suku ra sar yeno îta, qirvanu sare birneno, mom fîne ra ci, nîyazu keno vila. Meymanê ke amê îta, virende qirvanê ho teftire kenê, sare birnenê. Ya Heq, ya Mihemed, ya Elî, ya Duzgî. Na qurban hîmetê sima ra amo na dergah. Îzzetê şerefê namê ho ser qebul kerê. Ulu dîvan de qewilê Heq bo. Pê coy momu fîno ra ci, nîyazu kenê vila. Nika kî yîne de qesey bikerime. Hala yî çinay ra ameyî ta. Mal xêr. Xêr bi silamet. Çitur î, rind î? Sağ olasın, tu wes, tu çitur î? Masa tu her ma duma. Rind ma. Ta se kenê, sima çinay ra amê ta? Ma ameyîm ta jer. Se kenê jare de? Jara kamî ya? Jer, jera Kuresuna îta ma. Jera Kuresuna, jera na yerî ya. Mom ta fîne ra ci. Çinay ra mom fîşte ra ci sima? Dîlek cem fîme ra ci. Sene dîlek guret eke mom fîşte ra ci? Her kesin dîleği, her kes zerrê ho de ceno dîleği. Tu çi guret ya? Mon o guret. Kamcî dewe ra ama îta? Ez Tursmege ra amune. Kamcî aşîre ra wa? Kuresuzne. Kuresuz a. He. Peki. Tu kotî ama? Ez Tursmege ra amune. Çinay ra ama ta? Ma ho ra ameyî, Murodî ra ameyî. Tu ke mom fîşte ra ci, tu çi minete kerde? Mi domonê ho rê kerd, tornê ho rê kerd, uza ra mi Tursmege ra seno, camû îta Tuncelî ya. Namê tu çik o? Namê mi Findiq a. Kamcî aşîre ra? Tu kamcî aşîre ra? Kuresun mi. Ya îşte xêr ama. Xêr bivênê. Xêrê sima qewil bo. Ameyme na komê Kurêşî. Ma vanê Duzgî, lazo Kurês pîyo. Ma se kên, ma rê wayîrênî biker. Tu nas biker, tu nas biker, namê tu çi wa o? Namê mi Emîne o. Ya. Tu kamcî ser ra wa? Ez ke Kurêsuz, Silêmanuzune. Tu kamcî dewe ra ama? Hopike ra, Hopike. Na koyo kî ra amune. Tursmege ra. Tursmege ra amune. Tu çinay rê çila fîşte ra ci? Ma ça ra cinî fî, domonê ho rê fîşte ra ci. Haqo Teala se kên, guna zon jê çê ma ra vêro. Xatirê qelbê pak sano, xatirê sawda wese sano Kurês. Ma Kurês ma rê wayîrênî biker. Nika to ra qesê pers kon. Kurês kam o? Ma Kurês, Kurês o, çi zon Kurês wisto. Çîyê Kurês binê çîyo nêkoto. Kurês mordemo pîl o. Çîyê Kurês berdo kerdo binê vejero ser o. Hewko posto pêroyîne. Ha, Kurês, Kurês o. Kot berdo posto esto pêser? Ha, ha, nêzonon esto pêser. Mekan nêzon, mekanê ho. Ma se kên, mekan. Her serre, her serre yena ta? Ma ez nîyamo hata nika ça. Newe yena? Kere newe ameyme, newe ameyme. Saya sima de ameyme. Kes ma nêardo, saya sima de ameyme, ma se kên. Peki, xatirê to. Oxir bo, sima rê kar. Dora tepîya sonê zerrê bonê Kurêş. Zerrê bonê Kurêş de kulika Kurêş ve lopikê Kurêş ra estê. Çever ra ke kot zerre, wayîrê bon, çantowo ke kulike ve lopik ra tey ro, a çante keno rîyê meymanu ra. Yî çiralix danê dey. Peyê cey, dêso ke werte bon de, ey paç kenê, dormê dey ra yenê sonê. Hem bervenê, hem minete kenê. Vanê ke Mehemed yeno, Elî ve ver o. Mehemed persena, u kalikê ma o. Hezretê Elî persena, u perro qeynatê ma o. Îmam Wuşên persena, u seyîdê Kerbela o. Kurêşî persena, u wayîrê sirr û kerametî yo. Duzgin Bavay persena, u çeverê muradun o. Ma kî endî qesê ho derg mekerîme, apo ke verê bonê Kurêş de, Ap Alî Bava Qizilqan ra kilame goş dime. Ez sona rasto, xo rê xoj bo yê keşî bo ke zerrê Heqî xo wazê xo ra virasto, Heq ci ra hasto. Verde mergariz o, peyde gere. Duzgî ma rê qilawuzê xeyrî burusne na çêver de. Na hefte Nazmîye de şîme Dowa Pîle, Dowa Kuroso. Mekanê Kurêş sima rê da naskerdene. Heftena Tuncelîye de sewme zov ju cao bîn uza ame ra zo, uzay ser o qesey keme. Hata heftena bimane weşîye de.